हम मरे जा रहे करत करत, और बा लगी आराम से खटिया टोरवे के लाने। अबे नहीं करें तो अबे धमकी दे है हमें। नन्ना, तुम इसको का हो गा बहू? बहू, का हो गा? बुढ़रा नहीं तो जाने कौन सा ऐसा का जाके बैठ गया, वो घर को पूरो काम डरो। और जो नहीं के घरे पहुंच जाए, अपनो काम धंधो कर ले। हाँ, जाओ तो नहीं, कछु नहीं पंचायत हो रहा हो, इते उते बैठ के। आसों तो खूब ही घाम पर रहा, ऐसो लग रहा अबे से गर्मी शुरू हो गई, अबे होली भी नहीं आई, फागुन को महीना लगो भी नहीं है, तो घाम परन लगो अबे से। चल मैं एक तमाकू खा लों, टाइम पास ही नहीं हो रहा, दोपहरिया सी पर गई कितनी। जाने किते बैठ गई, पंचायत लगोगी, खूब घूम के लाने। का री बहू, कहाँ को जा रही मटकत मटकत? अरे मर गए दद्दा, तुम इते बैठे। हाँ। तुम्हें कछु काम धंधो नहीं है? टट्टी फिरन गए ते, ऊ के बाद से गायब हो घर से। अरे मैं का करों, मेरो घरे मन ना लग रहो तो सो मैं कड़ याओ गैलरी में, घुस रहा थे, तमाकू लगो माइंड में। अच्छा, मन ना लग रहा तो जो काम डरो पूरो, ना झाड़ू लगी, ना बर्तन धुबे, ना खाना बनो आए, वो को करेगो? हाँ बेटा, तैंने ना कर पाओ। अब मैं इते को कड़ याओ सो तेई कर लेती तनक काम, फिर आके मैं कर लेतो बचो कुचो। हाँ, हाँ, मैं कर लेती, जई लाने तो दए ते मेरे बाप ने 5 लाख रुपया, कहो के मोड़ी, ब्याह हो जे सो घरे जाजे सो दद्दा की धुतिया धुतिये और दद्दा को कच्छा धुतिये, येई लाने तो मो कराओ तो ब्याह बाप ने, हैं? तुमें ने आ रही समझ में? के चलो भीतर आओ, काम कर लो आराम से, के तुम्हारी बाप मर गई तो का जबान है कर दिन को। हाँ, हाँ बेटा, चिल्ला जने, चल तो रहो। रुक जा, तमाकू तो खा लेन दे बेटा। हाँ, ले आ डंडा में ना इसे। हाँ, चलो। चलो। अरे बेटा, रुक तो जा, मैं चल तो रहा हूँ। तुम्हारी नहीं आती आई ऐसे समझ में, जो ना तुम्हें खचोर के ना लुवा जाओं। अरे बेटा, रुक जा, गिड़बड़ा में हुआ हूँ। तुम्हें तो पकड़े तुम्हारा। बहू, रुक तो, तमाकू तो खा लेन दे। भीतर खा लेते। लो जो है डंडा, ठीक है? अपना जो उठा लो डंडा और जो कह रही बारा फेर लो पूरे में जल्दी, भुनसारे से कितना टाइम हो गा, देखियो घाम कैसे मुड़ी पे चढ़ गा। अकेला तुम्हें समझ में नहीं आया, जब तुम्हें पता है कि तुम्हें करने पड़त काम, तो आराम से कर लो। और खबरदार अगर अपने मोड़ा से एक भी बात कही या मोड़ी से कही कि मैं तुमसे काम करात, तो सोच लीजियो, ठीक है? FIR करा दों तुम्हारे मोड़ा के नाम। हाँ, हाँ बेटा, मैं काऊ से ना कैहों, मैं करे ले रहा चुपचाप काम। ओ मताई रे, बा धड़काओ दी लुअर लगी, बा मर गई डुकट्ट, जाओ मोह छोड़ गई इते, ठठरी बनाओ। मैंने जाके लाने कराओ तो ना बा मोड़ा को ब्याह, कि मैं काम करों और जा आराम से ताने गोड़े सोएगी। धड़काओ दी बा डुकट जाई उल्टी आए ना बा, मर गई, जा से बढ़िया एक सीट ऊपर की मैं वो करा देती, तो कम से कम मैं भी चलो चलतो बा के संगे संगे। अगर मैं बा से कछु कहूँ सो बा मोह धमकी दे, मैं FIR करा दों, मैं तो जेल में डरवा दों। अब बेचारो मैं बुढ़ऊ का करों अकेलो, जैसे मो सबरी बाकी बातें मानने परत। चल अब झाड़ू लगा लों, नहीं तो फिर आ जाए इते उते से तो फिर गुच्चियान लगेगी। का रे बुढ़ऊ, का कर रहा हो? तो जाके अब झाड़ू ढूंढ ले, करे मेरा काम। ओ मताई, लगा लों झाड़ू, नहीं तो आई जा रही है भाई कमाए को। जई के लाने तो मैं हो गा बूढ़ो, ऐसे जा मोसे काम करवा है, और खुद जाके आराम करेगी। दुगल लगे, जा मोड़ा को मैंने एक ब्याह करवा, सो जाकी बहू ऐसी आई कि जा मोसे लगी काम करवावे। और बा बेचारी बा मोड़ी, बा को मैंने ब्याह करो, सो बा को ब्याह हो तो गओ, लेकिन बा दिन भर रात भर 24 घंटा यहीं धरी रहेगी मी छाती पे, जो नहीं कि अपने उते जाके रहन लगे। अब बा बेचारी करे भी तो का, बाय थोड़ी पतो है कि घर को काम को करत है गो, मैं ही तो कर रहा, बाय जो थोड़ी पतो के बहू कर रही। और आग लगे ऊ के भी 5 लाख रुपया में, मैंने अच्छे बा बहू के 5 लाख रुपया ले लए ब्याह में, तो बा बस बेई पैसन की धमकी देत रहे। मैंने 5 लाख रुपया दए, झाड़ू ना लगाई तो मैं केस कर दों तुम्हारे ऊपर। तुमने अगर रोटी नहीं बनाई तो मैं केस कर दों। मैं जई डरन के मारे काम करत रहत, का करें, अब बूढ़े हो गा, काऊ से कछु कै तो है नहीं पा रहे। ढंग से लगाओ नन्ना झाड़ू, ढंग से लगा तो ना, ठीक है, अच्छे से बारा फेरो, ठीक है। पूरे में देखो कितना कूड़ा ही कूड़ा डरो, तुम तो न्यारो न्यारो करे ना, झट झट हाथ चला लो। अब बेटा जितेक बन रहा उतेक ही तो कर रहे हम, लेकिन मने तो कर ना रहे कि हम कर नहीं रहे काम। और रोटी पेलवे के लाने दस-दस पेल जाओगे, और काम नहीं बन रहा तुमसे, कर लो जल्दी जल्दी, ठीक है? पतो है नंबर तुम्हें। हाँ, हाँ, अगर हमने तुमाए 5 लाख रुपया ले लए, नहीं तो तुम हम पे केस कर दो, कर तो रहे हम काम बेटा। ओ राम, बिन्नू आ रही, पतो ना चल जाए इन्हें। जाओ झट झट चले जाओ, हैं? और पीछे वाली गली से जल्दी जाओ, जल्दी। हाँ, हाँ, जा रहा बेटा। नन्ना जल्दी जाओ। ओ मताई सही रहो, मैंने सही टाइम पे देख लओ है कि बिन्नू आ रही। पता चल तो, अगर आज बिन्नू ने देख लओ तो, तो आज तो महाभारत हो जाती। बहुत टाइम हो गवा, कितनी देर की निकली। भौजी, ओ भौजी, देख तो काम करवे लगी। काय भौजी, अबे तक झाड़ू ना लग पाई? लगाई ना यार, तुम्हारा तो आसरो है नहीं है कि तुम करवा लो, एक टेनुआ टरवा लो, हाँ, तुम्हारा तो बिल्कुल ही आसरो नहीं है। मैं तो पहले नहीं, नहीं, दुनिया भर नहीं, पुरा भर में घूमबे के लाने। कछु काम धंधो नहीं देखो तुम्हें घरे, के भौजी अकेली लगी तो करा लें। काय को करें? दद्दा ने काय काजे ब्याह कराओ हो, जा को के बहू आ जाएगी तो बा काम करेगी। जो कह रही कछु खावे पीवे बन गा हो तो दे दो, भूख लग रही हमें। भूख लग रही? अबे ना बनाओ हमने कछु भी, ठीक है ना? अबे पहले झाड़ू लगा लें, पानी भर लें, ऊ के बाद बना हैं कछु, सो बन जाएगो सो टेर लें, तुम्हें सो खा लेजो। हाँ, हाँ, जब बन जाए सो आवाज लगा दे, सो मैं खा लेहूँ। और ज्यादा भूख लग रही हो सो जो कह रहा, उते चुलिया धरी, सो उमें बाल लो आगी और जल्दी जल्दी रोटी थोप लो और खा लो। हाँ, हाँ, इतनी भी भूख नहीं लग रही है, तनक इंतजार कर लें हम, तो तुम बना दो जल्दी जल्दी। हाँ, हाँ, जब बन जाएगी सो आवाज लगा देंगे, सो आ जाइजो चरवेन के लाने। कछु काम की नहीं है। मैं काय लगाऊं झाड़ू, आओ जात बुढ़रा अबई पानी भर के, सो उई से लगवाऊंगी। लुअर लगे, हम मरे जा रहे करत करत, और बा लगी आराम से खटिया टोरवे के लाने। अबे नहीं करें तो अबे धमकी दे है हमें। कसूर तो बा डुकरिया को है ना, बा मर गई ठठरी बनाओ। नन्ना, भर ले आए पानी? हाँ बेटा। ले आओ, जो कलसा हमें दे दो, और जो कह रहे उते चले जाओ, सो चुलिया बाल लो, ठीक है? सो उमें आगी जला के जल्दी से रोटी बना लो, काहे कि मोड़ी को भूख लग रही और हमने भी भूख लग रही है। जाओ। हम बनाएं बेटा रोटी? और को बनाए, ऊपर से तो कर जाए बनावे। हाँ, नहीं हाँ, आया ना? हाँ, हाँ बेटा, जाओ। करे ले रहे। ध्यान है तुम्हें? हाँ, हाँ। जाओ, जाओ। हाँ, हाँ बेटा। जाओ। बढ़िया। 5 लाख ऐसी नहीं दे दए मेरे बाप ने। 5 लाख की गड्डी दई मैंने गिनवा गिनवा के अपने बाप से। जाके लाने नहीं दई के दिन ना रात तो रोटी बनाओ और जी लोग ऐसो आराम करें। अब बनाओ नन्ना, गरम गरम रोटी बनाए नन्ना, सो मैं भी खाऊं। लूगर लगी ऐसी जिंदगी हो गई ते अच्छो है कि मरे जा, बड्डो कज्जा मर गई। एक पुड़िया खा के अच्छी, एक पुड़िया मेलाए धर जाती, सो कम से कम संग तो चले जाती। बाद में खच्चो नन्ना, ठीक है? पहले जल्दी जल्दी झट झट ला लो, ठीक है? जोनों मैं आटो ले आ रही, ठीक है? हाँ, हाँ बेटा। खा लए जा बहू ने में प्राण, जासे अच्छे प्राण ही खा ले, सोई सही रहेगी, कम से कम खुद ही खुद तो करने पड़े काम। मैं ही देखा तो बुढ़रा रोटी कैसे नहीं बना रहा, तीन जनन की रोटी बनाने आ रही, बे है नहीं है, बे बाहर चले गए काम करबे के लाने, बिन्नू है कि मैं हूँ कि वो बुढ़रा है। हाँ, नहीं तो। ले नन्ना, आटो। धर दो मूड़ पे। ले, मूड़ी पे धर दो, ले पकड़ो। माड़ दो अब भाई। हम ना माड़ रहे हैं, खुद माड़ लो, हमने नौं पालिश लगाई तो खराब हो जाएगा। बहू जा के रओ, मैंने आग बारी तो में हाथ गंदे हो गए, अब तैं ही माड़ देता ना। मैं ना माड़ा दद्दा, बता दे चुपचाप से रोटी बना लो, नंतर तुम जाना तो केस करा दो मोड़ा पे, तुम पे, जेल में चक्की पीसो, अबे तो रोटी ही बनाने पड़ रही है, फिर चक्की पीसो फिर। हाँ, हाँ बेटा, मोड़ा पे ना करे जी, मैं माड़ रहा हूँ आटो, माड़ रहा हूँ। हाँ, माड़ो जल्दी। लूगर लग जाए ऐसी जिंदगी में तो। 5 लाख रुपया का ले लए जाने, अतई करके धर दई बिल्कुल। नन्ना ढंग से माड़ो, आटो बगर रहा हो, तुम्हें नहीं पता आटो कितनो महंगो चल रहा हो। बहू में जैसो माड़ पाउ सो माड़ ले, नहीं तो ले खुद ही माड़ दे। क्या कह रहे? मैं माड़ रहा हूँ। मैं वो 5 लाख रुपया काहे के लाने लाए थे तुमने दहेज में? सो तो ऐसे थूक लगा लगा के गिन रहे थे कि 1 रुपया कम ना हो जाते बाप को। सो कहते 1 रुपया कम हो जाए, सो जिससे बरात आई उतना ही लौटा दे। बेई पैसा को तो आज मैं इल्जाम भोग रहा हूँ जो। हाँ, सो भोगो ना, जैसो करोगे सो वैसो भरोगे। हाँ, हाँ। आगी बुझ गई, कक्का जला लो। तो बहू दो ही तो हाथ है, मैं का का कर लूँ? तो पहले आगी जला लो, सुलगा लो तो ना फिर आटो चून माड़ लीजो। अत कर दई जा बहू ने तो बोल को लगी। काऊ से कह भी नहीं पा रहा मैं, लूगर लग जाए जाकी। और कह भी ना दीजो भूल के, हमने बता दिया है। हाँ, हाँ, मालकिन बैठी रहो। हम तो बैठेंगे, 5 लाख गिने थे मेरे बाप ने थूक लगा के, ठीक है, तब आई मैं ते तब बैठी हूँ। ई के लाने नहीं गिने थे कि मैं जाके उते काम करूँ। लूगर लगो वो ढड़कानो वो चलो गा मोड़ा बाहरे, वो जाए छोड़ गा मैं जुअन के लाने से, जब मैं जू को खाए थे 5 लाख रुपया, कौन मैंने अकेले ही धर लए अपनी जेब में। खुद ने अभी तो ले लए 3 लाख रुपया, 2 लाख रुपया के चक्कर में मोये रोटी सब्जी बनाना पड़ रही थी। और नन्ना ऐसी जिंदगी भर खुआओ तुमने बना बना के जब नौ तुम जिंदा हो। बहू ऐसो है, जब तक मैं जीउ हैगो जब तक मैं कर रहा हूँ, नहीं है तो को करे, ना मैं मोड़ा करेगो, तोई को खुद ही करने पड़े। वो तो नन्ना जब की जब से लगी, लेकिन अबे तुम काम करो, अबे तई मोड़ी हुक्म दे गई हमें, भौजी रोटी बन गई हो सो दे जाओ, मतलब कहते आ गई। पूरे पुरा भर में तुम डोरा डोरा करत थे, तैसे होते तुम उनसे नहीं कहती कि मोड़ी हो, अपने घर को चली जा या काम धंधो कर ले, उनसे ना कहते आ तुम कछु। आज आन दे, आज मोड़ी यही से कहते हैं। हाँ, मोड़ी निकल जा लग जाए ऊ में। मोड़ी है कि ऐसी गई बता, घर छोड़ के ते डरी है, हमारी छाती पे होरा भूंजे, लेकिन मैं ना भूंजन दो अपनी छाती पे होरा। हाँ, डिलीवरी त्या खुआ रही, मैं लगो खुआबे ते बना बना के और त्या लगी हुकुम पेलबे के लाने। के इते डरी, उते डरी। क्यों खा रही का बा, जो बता दे, मैं बहुत हो गई बहू ते अब। बस नन्ना, बस मैंने बता दिया कि जो लगा जाए तो मुंह में ना पेड़ दे, पूरे गली के आर पार हो जाए, ठीक है? हमसे का कह रहे हो कि बहुत हो गई तो है, रोटी बनाओ चुपचाप, कर लिया बढ़ रही होते। तो तैं तो लगी बहू, तो बेलबे के लाने। को बेल लाओ, 5 लाख दए हमने, 5 लाख। झट, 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 माड़ो। अबे तो सब्जी भी बनाने आए तुम्हें। कोई ना बना रहा बेटा, नोन भरो तो बासे लगा लगा के खा लीजो, मोड़ी से भी जाई कह दो मैं। जब ना बोले कि जब बाप 5 लाख रुपया थूक लगा के गिन के दे रहा तो तुम्हें, ये नोन से रोटी खुआ तो ये मोड़ी खुआऊं। तो मैंने तो पैसा लाए तो काम कर तो रहा, अब मैं चाहे नोन से खुआऊं, चाहे चटनी से, खाने पड़ेगी। तो हाँ, तुम पहले रोटी तो बना लो, फिर बता तुम्हें। ओ, तो लूगर लग जाए। बहू, क्या कह रहा हूँ, एक चून लेती आ जा परथन के लाने, कि मैं उठावे जाऊँ, वो भी परथन के लाने चून। नन्ना, आज हमें बे बिली रोटी नहीं खाने, गक्का खाने हैं, लुचाई बना लो, मोटी मोटी सी पानी लगा के थोप लो। हाँ, हाँ। बहुत दिन हो गए, मैंने भज्जा को नहीं देखो। रात के भज्जा मोए बर्राटन में देखो, बहुत दिन हो गए, आज मैं अपने घरे जा रही भज्जा। धीरे धीरे जाओ। बहुत दिन हो गए, अब होली ही करके जेहूँ मैं तो अपने घर से। भज्जा को बहुत दिन से नहीं देखो तो। खा ले जा बहू ने तो तुरंत। नन्ना, तनक पतली पतली बनाओ, इतनी धर गई तुमने कुछ अज्जा सी बना के, मेरे पेट और पिरान लगे, वे कच्ची रह जाएंगी। अरे बहू, तेई ने तो कही कि मोए मोटे गक्कड़ खाने पानी लगे लगाए। तो गक्कड़ खाने हैं, लेकिन तनक पतली सी बनाओ, वे ज्यादा मोटी है वा। बेटा, ज्यादा नुक्से ना काढ़, मोसे जैसो आत है सो मैं कर रहा हूँ, ठीक है? खाने हो तो खा, नहीं खाने हो तो पर रहो चुपचाप जाके। हाँ, हाँ, बना बा, पलट दो बा, बरी जा रही बा। पलट दो, बिल्कुल छाती पे धन्ना धर के बैठ गई कि मैं कर रहा हूँ, नहीं कर रहा हूँ। 5 लाख रुपया भी थूक लगा के लाए तुमने। ये 5 लाख की लगी रहेगी धमकी देबे के लाने, 5 लाख, 5 लाख का दे दए जाने के बिल्कुल खरीद ही लाओ मैं 5 लाख में। दए आएं में बाप ने सो कह रही हूँ, अगर नहीं दए होते तो खुदई कर रही होती, पूरो काम करती घर को और रोटी बनाती, और जैसे ससुर को रखो जात सो वैसे तुम्हें रखती। और लगे बा डुकत जामे बा, 10 साल पहले मर गई और मैं जीवन के लाने इते छोड़ गई मोए के मैं काम करत रहूँ जाको। मैंने मोड़ा को जासे ब्याव करो तो कि चल मैं बूढ़ो हो गओ, कम से कम बा बहू आहै तो बा देखे तो रोटी पानी तो मैं आराम से आराम करूंगा। हाँ, हाँ, वो तो उल्टो पर गया, मैं काम कर रहा, बा आराम से आराम फरमा रही बिल्कुल ऐसे। वो तो लुगन लगो ऐसो लगत है, रोटी थोपत थोपत मर जाने मोए तो। बा नेक सो मोड़ा छोड़ गई थी, बा पाल पोस के इतनो बड़ो करो, तो अब जा बहू लगी, अब तेल भी जलाने। गेट तो खुले ही है, लगत भज्जा घरे ही होचे। भज्जा रोटी बना रहा। और जा बहू भी बैठी महारानी बगल में। नन्ना, तुम इसको हो जाओ। का हो गओ बहू? इसको हो जल्दी। बहू, का हो गओ? उसको हो जाओ, पीछे से। हाँ, करो। ए, मैं आ गई, कब आ गई? खा लो नन्ना, अच्छे से खा लो। अबे हाल चलके आ रही हूँ, सब देख तो रही हूँ मैं के का हो रहा घर में। हाँ, हाँ, गरम गरम रोटी बन रही है, नन्ना, खा लो नन्ना, खा लो। हाँ, हाँ, बेटा, हाँ। क्या? चून माड़ रहा हो तो का, देख के पूरे चून से भिड़े धरे हाथ, रोटी बना रहा हो तो। हाँ बेन, वो तो देख मैंने कलई घोरी थी, सो बे हो गए बाहर सफेद सफेद हाथ। बहू ने होते, वो तो हाथों का है बहू? हाँ बुआ, तुम काय को लगी, नन्ना थोड़ी काम करत हैं, मैं नन्ना से काम कराहूँ, बहू काय के लाने होत ही घर में, बहुएं बिटियां काम के लाने तो होत ही हैं। नन्ना तो उते काम कर रहे थे, सो उके हाथ भिड़े, सो मैंने टेर लओ के नन्ना आ जाओ, रोटी खा जाओ गरम गरम। सो बेई खा रहे, कह रहे थे आज हमें गक्कड़ खाने, सो हमने कही। चुप बहू बिल्कुल, ज्यादा बोलबे की जरूरत नहीं है मेरे सामने। मैंने खुद अपनी आंखन से देख लओ, में भज्जा रोटी लगो तो बनाबे, उत्ते महारानी जा कुर्सी पे बैठी थी, तोए शर्म नहीं है बिल्कुल। का नन्ना, रोटी को पै रओ तो, हम पै रहे थे ना, तुम्हें लाने गक्कड़ बना रहे थे। हाँ, हाँ, बहन, बहू सही कह रही कि बई ने बनाई रोटी। का को भज्जा, ते बता मोए, तेरे बहू के दबाव में काहे आ रहा? हाँ, हाँ, मैं काऊ के दबाव में नहीं आ रहा, बहू बता तो बहन को। हाँ बुआ, तुम कैसी बात करती हो? आ जाओ अपना पल्ले, तो मैं देखो तो, तुम तो कैसी बातें कर रहे। खुश रहे। हाँ, खुश तो है, और जो करे गक्कड़ सिके, सो तुम भी खा लो, नन्ना खा लो, खा लो। बस कर भज्जा, बस कर। ते सच बता चाहे ना बता, मैं हुआं जब से देख रही खड़ी खड़ी के ते रोटी लगो तो बनाबे, कैसे फुकनी से आगी लगो तो फूकबे। और जा महारानी हियां बैठी ती कुर्सी पे, ते भज्जा चिंता ना कर, घबरा ना बिल्कुल, मैं आ गई, मैं हूँ ते संगे, जा से चक्कर में से बिल्कुल डर के नहीं रहना, ठीक है? बुआ, बस करो, ठीक है, नन्ना समझा दो, नंदर, ठीक है? हाँ, हाँ, बेन तनक ते शांत तो रहे, ते का चाह रही, जा बची कुची जिंदगी है, मैं जेल में बैठ के चक्की पीसूं? का भज्जा, ते जेल में चक्की काय पीसे? ते जो बता मोए, तेने का करो सो चक्की पीसे ते जेल में? अरे बेन, मैं जा से कह रहा हूँ, अब इतनी बढ़िया जिंदगी चल रही हम लोगन की, अगर हम लोगन में लड़ाई हो गई, रपोटा रपाटी हो गई, तो भज्जा मैं जेल में ना चलो जाऊँ, जा भैया से मैं लगो डराबे के लाने। मोड़ा कहाँ गओ, हारे गओ का? हाँ बेन, वो हारे ना गा, वो तो बाहर है गओ काम करबे के लाने, बा तो मोड़ी इते अकेली रहत हैगी, बस, बा बेचारी कड़ गई बाहर को अबे। अरे बाहर कड़ गई? हाँ। काय के लाने कड़ गई बा? तो काय मोहल्ला में घूमत फिर रही? जब बा इते रह रही तो घर में नहीं बैठ सकत? अरे बा बहू ने दूध मंगाओ तो, सो दूध लेने गई हैगी बा। हाँ बुआ, हमने कही के चाय बनाने, नन्ना को चाय पीने थी नन्ना। हाँ, हाँ बेन, चाय पीने थी मोए। नन्ना को चाय पीने थी, ई वजह से। बुआ, तुम टेंशन ना लियो, कछु दुख नहीं है नन्ना को। तुम्हारा भज्जा तो खूब ऐश से रह रहा, रोज के रोज गरम गरम फुलका खा रहे। नन्ना, जो फुलका ठंडा हो गओ, लियो, जो खा लो गरम, खा लो। खा लो नन्ना। बहू, खा गरम मुँह में काय को लगी पेड़वे के लाने, बब्बर और गाँव में, पूरी गरम धरी थी बा। काय बहू, तोय शरम नहीं है? ये ससुर है बूढ़ो डुकरा है, को ते ऐसे ठूस ठूस के रोटी खुआ रही, तोय जरा भी शरम नहीं है बिल्कुल। हाँ, हाँ बेन, रहन दे, रहन दे, काय को लगी? मैं नन्ना ठूस ठूस के खुआत? मैं इतने प्यार से तो जा रही कि नन्ना रोटी खा लो। हाँ, हाँ बहू, मैं देख तो रही कितने प्यार से खुआ रही ससुर को। मेरे सामने तो ते ठूस ठूस के खुआ रही, अकेले में जाने का करत हुइए मे भज्जा को हाल। हाँ, हाँ बेन, बा तो मोय ऐसी दे रही थी हाथ में, सो बा को हाथ सरक गओ, सो मुँह तक चली गई रोटी, लेकिन मे बहू बहुत अच्छी है, मेरी खूब सेवा करत है, गोड़े दबात संजा के, तोय पता नहीं है बेन। हाँ, हाँ भज्जा, वो तो मैंने सब देख लओ के जा कितनी सेवा कर रही, कितने गोड़े दबा रही ते। बा को बस चले, बा ते गोड़े का, बा अपने गोड़े दबवा ले है तोसे। गोड़े दबा दबा के एक दिना ते गरो भी दबा दे है। देख लए मैंने जा बहू के लक्षण के कैसे हैंगे, रोटी बनवा रही डुकरा से। बुआ, हम ऐसे नहीं है, खूब नौने आएँ बहुत, ठीक है ना? जाकी इतनी सेवा करत है, इतनी सेवा कोऊ ना करत हुइए, ठीक है? हाँ, हाँ बेन, सही कह रही है जे बहू। हाँ, हाँ बहू, मोए तो दिख रहा कि ते कितनी सेवा कर रही, आँखन से तो देख लओ मैंने। आँखन से देख लओ, देख लओ, कभी जब से लगी मैं धौंकवे के लाने, जो ना देख रहा तुम्हें, और तुम बैठ के नन्ना आराम से देख रहे हैं, खोने लगा रोटी, फूक नहीं पा रहे। हाँ, हाँ बेटा, ते कनाए को हो जा, मैं फूके दे रहा हूँ। फूको। हाँ बेटा, देखो, हो जा। फूको, मैं बुआ के लाने पानी ले आ रही। बहू, तोय शर्म नहीं है बिल्कुल। बूढ़े डुकरा से आग फुकवा रही, मे भज्जा को परेशान कर रही, तोय रोटी बना के बाय खुआने चाहिए तो बो रोटी बना के तोय खुआ रहा, तोय बिल्कुल शर्म नहीं है, ढंग की नहीं। बुआ बस, ठीक है ना? मैंने बता दिया, समझा लो, ठीक है ना? बता दी मैं, तुम्हें संगे संगे बुआ को भी चक्की पिसवा। हाँ, हाँ बेन, हाँ, हाँ। मैं तो ऐसी फूक रहा था कि कहूँ ठसका ना लग जाए, बाकी तबीयत खराब हो जाए। काय पे जेल करवा है मोय और मे भज्जा, बता तो दे ते। देख, मे सामने ना मे भज्जा पे चिल्लाइए ते और ना मो पे चिल्लाइए ते, मैं जो त्यो हाथ तोड़ दे। अरे बेन, ते काय को लगी है ये दांती करवे घरे, तोय कौन ने बुलाओ तो सो ते इते आ गई, ते चली जा, ते हमें लड़ाई ना करवा बीच में। देख भज्जा, ते ऐसी काय कह रहा, जो जित्तो घर त्यो है, मेरे भी बाप मताई को हतो, मे हक है आवे को, मैं तुम्हारा ब्याह हो गओ, तुम्हारा कछु हक नहीं है बुआ इते, ठीक है? हाँ, हाँ बेन, सही कह रही बहू, तुमाओ नइयाँ हक, तुम त्योहार पे आओ करे, तबई है तुमाओ हक। तो भज्जा, मैं त्योहारी करवे के लाने तो आई थी, के होली आ रही तो होली नो रह ले हों अपने भज्जा के संगे, भौजाई तो है नहीं। ते मो रात के सपने में देखो, सो मोय बहुत याद आ रही थी ते, के मे भज्जा उते अकेलो हैगो, सो मैं चली आई के 2-4-10 दिना अपने भज्जा नो रह आऊँ। ऐसे नहीं मानो नन्ना तुम मोरे, अब मोय रिपोर्ट कराई ना पड़े तुम औरन की, तो मैं और मोरा हाँ, हाँ, बहू, बहू, बहू सुन तो ले, बहू। अब जो बता भज्जा, ते जा बहू के इतने अत्याचार काय सह रहा? मोय बता तो, ते काय रोटी बना बना के खुआ रहा जाए? अरे बेन, अब मैं तोय का बताऊं, बहू मो पे कित्तो अत्याचार कर रही, पूरे घर के बासन धोआए, झाड़ू लगवाए, कपड़ा धोआए, रोटी भी बनवा रही मोसे। काय के लाने बनवा रही, पतो है? का है पतो भज्जा? जोई तो मैं तोसे पूछ रही कि बता ऐसी का बात है? ऐसे करवा रही मोसे काम, बड़े मोड़ा के ब्याह में 5 लाख रुपया जो ले लए ते अपन औरन ने। सो बा कह रही, अगर तेने काम नहीं करो तो मैं तो पे दहेज प्रथा लगा दूं और तो पे और ते मोड़ा पे, सो दो ही जने चक्की पीसो जेल की। अरे भज्जा, 5 लाख रुपया दे दए तो का बड़ी बात हो गई? दुनिया दे रही है आजकल। ईके अकेले बाप ने नहीं दे दए पैसा शादी में, जैसे जुल्म कर रही तो पे। जो ही तो बात है, और बा मोसे कह दे कि अगर तेने काम नहीं करो, फिर फिर धमकी दे, मैं रिपोर्ट कर आऊँ, तेने झाड़ू नहीं लगाई तो मैं तो पे केस कर दूँ। ऐसे मैं का बताऊँ, ऐसे दिन काट रहा हूँ बेन मैं तो, मैं का बताऊँ, बहुत दुखी हूँ मैं तो। ते बैठ भज्जा, मैं देखत बा 5 लाख बारी बहू को। कित्तो अत्याचार कर रही बा। ए, इधर आ। महारानी की तरह खड़ी जा रही। इधर चल, चल सीधे। नन्ना, समझा लो, हमने कह दई, ठीक है? नन्ना, नन्ना का कर रही? बुआ, तुम्हें कछु पतो नहीं है तो बीच में टांग ना अड़ाओ, ठीक है? वरना तुम्हें मुंह में डंडा डार के आड़ो कर दूं तुम्हें, हाँ। करवा लओ, भौत बासे रोटी बनवा लई। इतनी धमकी तो दिजिए ना, मे बड़ा मोड़ा दरोगा है, दरोगा। ते बाप को और तोय चक्की पिसवा दे, निकर घर में से। बड़ी आई, भौत अत्याचार कर लए मे भज्जा पे। ले जा जा, कौन से पुलिस बारे नो जा रही, पुलिस की धमकी तो ते मे भज्जा को दिजिए ही नहीं। तेने मे भज्जा पे भौत अत्याचार कर लए। चल भज्जा ते भीतर। देख तो, मैं तो अच्छो सोचत थी कि कम से कम राज करके रहों ई घर में, 5 लाख दए ते मे नन्ना ने, गिन गिन के थूक लगा लगा के ले लए ते, सो तो बहू से काम ना करवा हैं, मोड़ी जैसे राखें, मोड़ी जैसे, और जैसी मैं इते आ गई, सो बर्तन लियो, झाड़ू लियो, पोछा लियो, रोटी लियो, गोबर लियो, सब तो करवा रहे, का ना करवा रहे, पिरिया पिरिया भरो तो इतना कूड़ा फेंकवात मोसे है, और 5 लाख रुपया जे बेची लेते थूक लगा के, सो तो मीठी मीठी बातें करके चले गए थे कि हम तो मोड़ी जैसो रखें, तुम्हें का करने, 5 लाख तो मोड़ी ही के लाने दे रहे, ना कि हमारे लाने दे रहे, मोड़ी के लाने घर बनवाने, अच्छो करवाने हैं। दारी मारे इनकी, जात तो बाप नो, मैं भी देखत, इनको मोड़ा दरोगा है सो का भई, हमारे भी तो वे कक्का के मोड़ा हैंगे पुलिस में, बिनई से करत इनकी रिपोर्ट मैं। अरे हाँ बेन, मैं तो भूलई गओ, मे भानेज पुलिस में है वो। मैं जा ना खोजन बहू से काय को लगो तो इतने दिना से डरावे के लाने, इतनी अत्याचार सही मैंने, मैं का बताऊं। ते ना मोय सपने में देखतो, ना ते मे घरे आती, ना मोय रोटी पानी से छुटकारा मिलतो, नहीं तो मे अबे जिंदगी कड़ जाती पूरी रोटी थोपत थोपत। तो पे भज्जा इतनी अत्याचार हो रहे थे, एक बार मोय फोन तो कर देतो, फिर मैं देखती जा डाकिन के बाप को और जाए, जा कितनी पुलिस की धमकी दे रही थी ना। अरे बेन, बा मो फोन भी तो ना देती, अगर मो फोन देती तो हेंग जा पे खाट पे बैठ जाती बगल में के मैं का बातें करो, पूरी सुनती एक एक बात है। हाँ, मैं देखत, तू रुक जा, बड़ी आई 5 लाख बारी बहू, मैं जाके बड़े मोड़ा से कैहों और फिर देखत, जाए और जाके बाप को मैंने ना अंदर करवा दओ अपने बड़े मोड़ा से, म्यो भी नाम शारदा नहीं। और भज्जा, ऐसी जा जैसी बहुत बहुएं बिटियां हैंगी कि दहेज में पैसा दे देत नेक ससुराल वालेन को, फिर बिने जिंदगी भर धमकात ही रहत, कछु उल्टो सीधो करवे की धमकी दे है और बार बार जो के हम दहेज प्रथा लगा दें, दहेज प्रथा। इनके संगे ऐसो ही करो, जबई जे सुधरेंगी। और जे लोग का सोचत, पुलिस से जे शिकायत करें तो का पुलिस इनहीं की सुनेगी, सास ससुर भी की तो सुनेगी, दुई तरफ की सुनत पुलिस, जब निर्णय करत कछु। ते डरा ना भज्जा बिल्कुल, मैं हूँ ते संगे और मैं अपने मोड़ा को फोन करके अबई सब बता देहों जाकी हरकतें, बातें जाके बाप की और जाकी। हाँ, हाँ बेन, अब मैं ना डरा रहा, नहीं तो अबे तक तो मैं बहुत ही ज्यादा डरात तो जासे। बिल्कुल नहीं डरने, ना झाड़ू, ना पोछा, ना बर्तन, कछु भी नहीं। और ना ते रोटी बनाए और हुकुम चला है बई पे, बई से रोटी बनवाए अगर बा आ गई वापस तो।